Ima kom hi sar boxing, boxer coach, boxing company hloi ke. Ama hi Pathen lungset a kani rai khat la, rai khat la sari. Karet, ku, rai khat la ku, rai khat la som yo ke. Ka vui su yo. Tuna hapta hin chu ama hi anhai ahan su sik yo. Ka thra. Pathen lungset na ni chan na. Chung chunga hi ka thra ti ka lo. Certified ka pek. Khana amiruk chu achung tinga hloi a kom pa hi sar Shillong boy ta ke. Ama hi guru yo nga tia. Ni tong hi lon hum mak. A guru chang ne ka fel wat a China. Da khana ai ket a kain heng. Ei, na guru chang wang kan na thai pi meng ya mo ni nga tia. Ka la thai pi a ying chu la ka thra. Amiruk chu a sa ti hi ying te in theng mak yo. Khana ama na tia, ei, Priya chu a ka sen pung ke ati. A bu hi ka sen yo ai ku ku. A ka sen ku thra thei lo yo. A China chu blast fungicide kap ro, khana antibiotic kap ro, streptomycin le tetracycline ka kap ro khan. Ka ti chu, khana mo anga ye tia China khan chu. Karnu na thet wada an kap. Khan Pathen lungset a hong in ra yo. Anhai an su sik yo ama hi upa lek ke. Khana ban ka ta hi ama hi ke. Sar boxing coach hai ta ke. Ka thra. Nimrang mamang sang hin ting a hi ke. As. Na sang ka tho tia nimrang mamang in. Man pak na ni nai. Khana hloi tho hi ni khui guru ka tam yo hi ke. Ana mo ni tong ri lo mak yo hi guru yo hi ka ne. Ka yom. Oi ayo ka ti yo man thei ti ka man thei ta ka. An mani mai nang in tin malai sa hloi kan ta lai tho yo.